Fundasaun ASSA selebra graduasaun dahaat ba formandu sira husi Ministériu Saúde iha programa Inglés Jerál, elementár no pré-intermediáriu. Serimónia graduasaun ne'e realiza iha Salaun Hospital Nasionál Guido Valadares, kinta-feira, loron 1 fulan Dezembru, tinan 2022. Totál graduasaun hamutuk 130, kompostu husi departamentu 14. Husi departamentu AFL, Umanu, Emerjénsia, Laboratóriu, Farmásia, Radiolojia, Anestesia, Forensik, Oftalmolojia, Sirurjia, Medisina, Pediatria, Obstétrika no Departamentu Médika. Formasaun sira-ne'e husi Siénsia Saúde, Universidade UNTL, UNDIL, UNPAZ no UNITAL. Diretór Ezekutivu ASSA, Bendito Soares hateten, graduasaun dahaat ne'e ba formasaun English for Health ho médiku profisionál no English Jerál ba funsionáriu Ministériu Saúde, ne'ebé toma konta ba nivel rua, elementáriu no pré-intermediáriu. Fundasaun ASSA ohin selebra graduasaun ba dala haat ninian ba formasaun English Health and Medical Professional, ida tan maka English Jerál ba staff Ministériu da Saúde ninian, ne'ebé toma konta ba nivel rua, nivel elementáriu no nivel pré-intermediáriu ba staff Ministériu da Saúde ninian. Ne'ebé maka suporta ka apoiu husi Organizasaun Saúde Mundiál ka WHO Timor-Leste. Ne'ebé maka ami halo durante fulan 6 nia laran ba staff sira. No ba fulan 3 ba ita estudante saúde sira. Funsionáriu sesaun pela parte no promosaun. Totál funsionáriu inísiu hamutuk na'in 80, ne'ebé maka sira tuir tes diagnóstiku. Depois sira tuir tes, maibé depois de remata, sira susesu ne'e, hamutuk 50 resin hanesan ne'e, maka sira tuir. Konta ho elementáriu, pré-intermediáriu. Totál ohin ne'e mak ida-ne'e ka? Totál hamutuk estudante ho Ministériu da Saúde, staff Ministériu da Saúde, sira hamutuk 130. Estudante sira-ne'e Ministériu Saúde de'it ka envolve mós iha sentru saúde? Estudante ne'e mai husi estudante saúde, Fakuldade Siénsia, Fakuldade Saúde nian. Ne'ebé maka sira husi universidade oioin, hanesan UNTL, ICS, UNDIL, UNITAL, hirak ne'e maka sira mai husi balu sikrita. Ba futuru, Fundasaun ASSA kontinua fasilita formasaun ba formandu sira, liuliu estudante Siénsia Saúde. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.